Firman-Mu bawa ku lebih dekat selalu di hati-Mu. Ku percaya penuh pada-Mu, inilah hidupku. Bukan dengan hanya melihat, namun dengan percaya ku datang pada-Mu. Ku berikan seluruh hidupku hanya kepada-Mu. Ini aku Tuhan, bejana kasih-Mu. Ajarku setia seturut kehendak-Mu. Ini aku Tuhan, bentuklah hidupku. Ajarku mengenal seluruh rencana-Mu di dalam hidupku. Ku rindukan kediaman-Mu, bawa ku lebih dekat selalu di hati-Mu. Ku percaya penuh pada-Mu, inilah hidupku. Bukan dengan hanya melihat, namun dengan percaya ku datang pada-Mu. Ku berikan seluruh hidupku hanya kepada-Mu. Ini aku Tuhan, bejana kasih-Mu. Ajarku setia seturut kehendak-Mu. Ini aku Tuhan, bentuklah hidupku. Ajarku mengenal seluruh rencana-Mu di dalam hidupku. Oh, ini aku Tuhan, bejana kasih-Mu. Ajarku setia seturut kehendak-Mu. Ini aku Tuhan, bentuklah hidupku. Ajarku mengenal seluruh rencana-Mu dalam hidupku. Halo, shalom, salam mandak jerum madis dalam Kristus. Di nu ti edisi ke-40 Moment with Jesus. Jadi, diki-diki ngan nu ti, di tayak ka, di driving ka, di sekolah ka, pekerja ka, dalam ngan tingah, pun tingah video ati, angan di Sarawak ka, pan ka di Semenanjung ka, harap ngan sihat selalu. Nga anu ti, aku an taban sharing ku sok Injil Matthew. Injil Matthew, utung 22, ayat 1 neg 14. Jadi, jerum madis dalam Kristus, dalam Injil Matthew ati, 22, ni tempat ati, ayeh pasal raja, Jesus ngen bayangan pan ka dunan, pan ka ni dang daya parable, parable raja nai gawai benan yen kaus anak e. Jadi tika ne ayeh began bara daya gaji i, kedua kali, sidah i ayeh deh an di, kedua i ayeh dingah, pak ayeh deh an di. Ketaruh i ayeh deh began geh, pak teben i raja beda began de bara daya di aran, amai bara pengumuman berani perut pengkodon dia. Di began de soprek daya di tungang dapat bara daya gaji daya. Raja beda bara daya gaji began soprek daya di tungang ayeh dapat di aran daya beda meneg. Raru ni naan daya adi neg, pak perka i deh setugu ngat gawai benan daya. Jadi, ani jadi? Raja nitah bara daya gaji i yen meeng tengah ni nga keja i, raru taran ayeh ka sepa di kerum. Nga Jesus nang kayuh adi beguna nga ta patut pikir pari neg anu ti. Ayeh nang sakati, bege adi meneg, pak nise dok meen. Jerum madis dalam Kristus, mane Jesus nang bege di meneg, pak nise dok meen? Ati ina pasal penyabah ta. Raja ta jah ayeh timang ka Tepa Sama, adi pemun Jesus ka ong ati, anak e lah. Jadi raja beda soprek ta tunda Jesus. Pak bege ta adi modified cross ta. We modified our cross. Yes, we carry the cross, but we modified our cross. Agi di tiko cross ya, di menji pakai cross lah. No, ta modified. Arti i unfaithful. Ata Kristian ada patah kurit. Arti i modified cross. Jadi, kedua kali pun raja began beda tunda Jesus. Pak deh ge. Di ketaruh i tejah, emo began bara-bara deh sepak deh bendek. Arti i ndi ong-ong tak lah. Deh i bara Kristian, pak beken. Pak deh geh neg. Di neg, agi di neg, pak perka i deh setugu. Jadi, ia dokteran. Perka ati ina penyambah ta. How we prepare ourselves madin i. Aki ata, ada jadi Kristian by name. Anu di mengko dog netet, dog netet madin, next week ki adeh mon semayang. Deh andi, nganang maras semayang. Asar magi membership ada. Ingat bara juru madis darum Kristus, mun semayang di ka gereja deh i men di ka mall. Bian membership, bian kad, ia tak dapat discount deh. Ata adeh tungan dapat discount darum penyambah ta. There is no discount in faith. We want it, we go step by step. Harus mungkin dia madep ta. Tadi na pengenang Jesus tejah darum Injil ni. Jadi ni so ni i adi bersusah ata re tunda ina, kiren pinyirindu tejah. Nanyam di surat 1 Korintian 16 ayat 4. Love, ai mi pasal love tino. Nanti pitas Sawak keh ai kidaan, pitas 17, 1 nug 10 agi kenang. Kiren pinyirindu. Siana adi pandai, aya belajar ni sidah dog negor kepadua. Karena di budo, 1000 kari dog negor, deh antingah. Reti i ti ina. Ata mupan aran Tapa nga penyeraan Tapa so ata tejah. Aya an da ta tunda aran i. Aya an da ta jadi faithful Christian, faithful children. Aya an da ta kiren suto, nga jadi suto nga kiren pinyirindu Tapa tejah ka daya. Pak agi kemeting ata nesak nu. Agi kemeting ata kiren nga jadi suto. Aku mi suto di bas. Amai ta deh bu sok kuyoti. Tiap-tiap nyaa an ta teni re sok kuyoti. Pedingan nga daya. Semuki ta pedingan. Aya senang, aya susah, dikir ta. Ana okey, pak semuki kami dengan ana tiru ata, ngata tiru ga aya. Semuki ata dikiren kada pinyidamai tejah nga pinyirindu anu. Ata siken sadep ta. Seperti. Jadi bara juru madis darum Kristus, love ati tejah. Love. Amai di Injil Matthew tejah, parable gawai penan ti tejah madaan da ta nyedia adep ta. Raja tejah men Tapa Sama began ta, beda ta tunda aran Jesus. Semuki ta tunda, ata tunda penyeraan i. Love one another. 10 Semaya agi kedaan. Ngampun dingan ngan. Darum terji agi kedaan. Love our neighbor. Pak agi meting ka ata nai. Rebih bas i ina. Darem atak semayang. Sawu senang atak mau semayang, dingah ajar, dingah Injil dog basa, epistola dog basa. Pak, agi kemeting ta tunda. Suto i kami Injil nenang. Dinyah judi, dinyah arak, dinyah ne tengak, dinyah ne tede-tede masam kayuh di bisa kanam adep ngan. Agi kemeting taso. Jerut madis dalam Kristus, sawa ai susah, pak soprek kayuh agi proses. Ngai deh kunang adep ku deh dioli ngangan deh, deh, aku pun aun beraja. Jadi, agi kena aku ngajak soprek tak. Adi tingga sama atak go through this process. Sa atak sa jadi nanak Jesus adi tengen aran. Deh istegar den ada. Jerut madis dalam Kristus. Injil Matthew teja mengajar tak nik ngi kayuh adi ruai nang pas. Derem atak mungkin penurung di teja. Amen di Injil Matthew teja ay agi nyebut. Ditipu di tika taruh ketaruh kari. Raja mau began pak barade gaji denek ngai began barad ayek nitah barade gaji i yen began barade ti sepak taswa. Ai nang kayuh adi ruana guna yan tak, pak agi tak sen kira nang tersilap pandang. Ai nang sakati began siana soprek daya adi arab, adi kena, adi miskin pakak kaya. Di diti, deh ku anyebut reta, pak semuki ata kiren orang rakah ta, semuki ata nga daya adi beken status si nga ata. Ata ari tingga ayuh men di da sapa, suto i kami siana miskin, ata bihen. Ata ari layan kada daya anu, pan ka ata ari samah rata ada. Layan ta ngai. Jerut madis dalam Kristus, pemudip ta ati anytime ada. Sepagi, te nyitiro, beram bauh, sa bauh, kami tepa began, mene me. Ata merasu meh, engkon. Timang ka angan di tingga Marvel. Orang bujang lah, bara bujang-bujang, bara di bara-bara suka tingga Marvel. Thanos, kami pak mo je, bila-bila masa ada kan tak mene lah, pak bi contoh. Jadi, kami Jesus, tek aja, turn mo, mo. Mo aja. Jadi, reti ku iti ina. Jesus began soprek ta. Pak Sama began soprek ta. Ada kira asi-asi ta. Da tuna aran na teja. Because we deserve His love. We deserve His blessing. We deserve His, nana ya, blessing i. We deserve Jesus in our heart. But the question is, do we want it? Ata an kada, ata siken dep ta. Ada kira sita. Ada kira ata kerem kah, singet kah, buda kah, blue kah, purple kah, ata bisna kah, ata anini lah. Dayuh kah, sibas kah, a began soprek ta, tetna aran na. Pak an kedah ata tuna. Ai began, timang ka sina sama ta began ta da ta man. Ai began. Pak an ka bah ta di mun di man. Sana suto i. Jadi bara jerut madis, agi kena ia ta nyedia adup ta. Isa isnis anu ata deh doktoran. Mun si ana adindek perka idus tugu. Perka ti ina represent our faith. If we say, derem liturgi i, if we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Derem liturgi agi nyebut sakana. Reti i kami ta nang adep ta deh dosa, ata makado ngadep ta. Amen. We are sinful. Ata mbuh bedosa. Semua ta bos dosa na melalui pengampunan. Jurut madis darum Kristus. Soalnya jurut madis darum Kristus, agi kenai ata dingah Injil nga pengenang Tuhan teja, isa i ata bisa ripen, derem ta ripen, ata deh re menyipang singkiren ngan. Aran ta tenggen tu. Haru sokna, ata dapet nyedia adep ta. Haru ditepuh atau tu began. Ata deh jadi si ana dokteran ka kerem segara ta deh nyedia penyabah ta. Jurut madis darum Kristus. Key point diti ina kiren penyirindu jadi suto ngadu-adu kudip penyabah ta. Sa ta bisa selamat sunis andu. Jadi penyiken kudis yen soprak ta, asi meta. Adi menep, pan ka adi dog meen. Ata samah pikir, kami ata pan asi adep ta, ata sita penyabah ta anu dikurang. Tetinga adi kurang, ata sita i. Sa ta bisa samah samat sunis anu. Mai anu ada mite Tepa. Ai beda ata tunda adep i. Jurut madis darum Kristus, isa i Injil nati nga pengenang nati bisa nyengketat ata. Sa ta bisa jadi mana Kristus adi tenggen aran i. God bless you. Darum adun Tepa Sama, Tepa Anak ngan Tepa Roh Kudus. Amin.